Арадай үндэр сагайханда эргээш Сагаалгамнай, Сагаан һарамнай сагтаа мандаа, ерээ. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Бурханай урда буянтай, байдалай долгиндо хэшэгтэй, сэсэн бодолтой, сэбэр байдалтай байхатнай болтогой. Ута наһатай, удаан жаргалтай байхатнай болтогой. Алтан дэлхэйн алдараар, Алханай уулаараа суурхаһан, ажалша малша арадтай Ага Буряадаа амаршалнаб. Үреэлэй һайханиие хододоо шагнажа, зориһон харгытнай золтой, бултадаа энхэ элүүр, урма баяртай ажаһуухамнай болтогой. Таанадта гараһан жэл соо үндэр амжалтануудые туйлажа, сагаан замтай, хэшэгтэй, буянтай, сагаан бодолтой, сагаан сэдьхэлтэй, сэхэ харгытай, үнэр жаргалтай, үндэр ухаатай, үнэн заншалтай, эбтэй эетэй, элбэг баян, элүүр энхэ ажаһуухыетнай үреэнэб. Толгой дээрэхи тэнгэритнай тортоггүй хүхэржэ байг лэ, табан ханатай гэртэтнай тайбан жаргал дэлбэржэ байг лэ. Аба эжын үреэлтэй, аглаг тэнюун нютагтаа арюун һайхан байдалтай, амгалан һуухатнай болтогой. Ута наһа, удаан жаргал үнэн зүрхэнһөө үреэнэб. Хүбүүд басагадтнай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэдтнай буянтай байг, арад зомнай жаргалтай байг. Наһатайшуулдаа үндэр наһатай болохыень, залуушуулдаа харгы замайнь урагшатай байхыень, элүүр энхэ хүсөөд, бултадаа энэ жэлээ һайнаар үнгэргэел даа. Үнгэржэ байһан үхэр жэлнай бүхы муу юумыемнай абажа ошог лэ. Гаража байгаа бар жэлнай һайн һайхан, булта урматай, баяртай, хүсэтэй, эбтэй эетэй, элүүр энхэ байхамнай болтогой. Жаргалтай, золтой, буянтай ябахатнай болтогой. Ута наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, буянтай, бурхантай ажаһуухатнай болтогой. Бурхандаа зальбаржа, буянтай ябая, бүхы орон дэлхэйнгээ эзэдтэ сэржэмээ үргэжэ, зол жаргалтай ябая. Бэеын элүүр энхэ, зол жаргал бултандаа хүсэнэб. Үлзы баян хэшэгтэй, буурашагүй буянтай, сээжэ дүүрэн, толгой һонор, сэдьхэл сагаан ябахатнай болтогой. Сагаан һараар!